Det pi-angkang along National Press Day katalon pon asonsi pini Phaikuni nipha 16 arni Karbi Anglong Digital News Forum abitung pen chepatir pipon mena asai hem along National Press Day talon dunlo. Pini labangso katalon pon along Karbi Anglong Digital News Forum abitung do-an atum chingrum pherangke asai kosonsi klemdam nangji pu chethan chimum ponlo. Anchot kalisi klem barim klem paprang atum sitame keklem kimi atum aphan keklem kedam nangji aron atang haihui mesen pen than mum ponlo. Diphu pen Harsing Ronghang report, Time News Diphu. Lo lage, press media aphan do-an ta adak si mane, kisuman aron et pen klemji pulote Press Council of India along, itu media kami. Sita semet la Press Council of India ke lage, paper media aphan si bisi, kisuman. Important kipidam. Di kipidam. Di masuk kachematha, dansi la National Press Day pu bangke, mane palon korile. Langso palon korile. তো ইতিমধ্যে আমাৰ প্ৰেচিডেণ্ট, ছেক্ৰেটাৰী, ভাইচ প্ৰেচিডেণ্ট, এডভাইজাৰ সকলোৱে যিখিনি কথা কৈছে, মই বেছি ক'ব লগা নাই, তথাপি দুই এষাৰ ক'ব বিচাৰিছোঁ, যিহেতুকে মোৰ প্ৰেচিডেণ্টে তেখেতে মোক নিৰ্দেশ দিছে, যে তেখেতৰ নিৰ্দেশ সন্মান ৰক্ষা কৰি মই দুই এষাৰ ক'ম। তো কথাটো এইটোৱেই যে আমি যেতিয়া এই সাংবাদিক জগতত ভৰি দিছোঁ, সংবাদ জগতত ভৰি দিছোঁ, সংবাদ জগতত ভৰি দিয়াৰ লগে লগে আমি এটা কথাই মনত ৰাখিব লাগিব যে কষ্ট আহিব, ধুমুহা বতাহ বৰষুণ আহিব, কিবা আহিব, বহুত আহিব, ফাইনেন্সিয়েল ক্ৰাইচিছ, বহুত কিবা কিবি আহিব, থাকিব, আমি পাই থাকিম, পাই আছোঁ। তথাপিতো আমি যদি শপত বা কচম যদি খাইছোঁ যে মই মিডিয়া কাম কৰিম, তে কৰিম বুলি ভাবিলে মনত যিটো মানুহে ভাবিব, সেইটো নিশ্চয় ভগৱানেও ছাপোৰ্ট কৰিব বুলি মই বিশ্বাস কৰোঁ। I think myself. চ' এতিয়া কথাটো হৈছে কি, আমি ৰাস্তা এটাত গৈ আছোঁ, দেখিছোঁ ৰাস্তাটো বেয়া। সেই ৰাস্তাটো বেয়া, আপোনাৰ সেই ডিটেইলছ নিউজটো বজাব হ'লে আপুনি তাৰ গছৰ গুৰিলৈকে যাব লাগিব, ডিপাৰ্টমেণ্টত যাব লাগিব, কণ্ট্ৰেক্টৰ কোন হয় জানিব লাগিব। এনেকুৱা কিছুমান কথা আছে, ইতিমধ্যে আপোনালোকে গম পায়, কৰি আছে, আপোনালোকে ফিল্ডত গৈ আছে। এতিয়া তাৰ ভিতৰতে আৰু কিছুমান কথা আছে। আমি সিদিনাখন আমাৰ 11 তাৰিখত কনফাৰেন্সত আমি যিটো আমাৰ পেনেল হেৰি আছিলে, মিটিং হোৱা যিটো ষ্টেজ আছিলে, বেক চাইডত এখন বেনাৰ আছিলে, নিশ্চয় আপোনালোকে লক্ষ্য কৰিছে, তাত how, who, whom, where, how এনেকুৱা কিছুমান লিখা আছে, পাঁচটা ৱৰ্ড। এই পাঁচটা ৱৰ্ডৰ বাহিৰেও আৰু কেইটামান ৱৰ্ড আছে, মিডিয়া এথিক্স বুলি যিটো কোৱা হয়, সেই মিডিয়া এথিক্সখিনি আমি জানিব লাগিব, আমি শিকিব লাগিব। Still we are learning. মই কোনো এক্সপাৰ্ট বুলি নিজকে ক'ব নিবিচাৰোঁ, যদিও মই বহুত বছৰ কৰি আহিছোঁ, ছাৰেও কৰি আহিছে, তেখেতসকলেও কৰি আহিছে, তথাপিতো still I am learning. মই এতিয়াও শিকি আছোঁ আৰু শিকিব লগা আছে। এইটো ভাবি পেলাই আমি আমাৰ কামত আগবাঢ়িব লাগিব। আৰু দ্বিতীয় কথা হৈছে কি, ইতিমধ্যে আমাৰ ছাৰসকলে ক'লে যে সত্যত যদি থাকে, আপুনি যদি বাতৰি পৰিৱেশন, শুদ্ধ বাতৰি, সত্য বাতৰি, সঁচা বাতৰি পৰিৱেশন যদি কৰিব বিচাৰে, তেতিয়াহ'লে আপুনি নিজে আগতে চাফা হ'ব লাগিব। নিজে চাফা হ'লে আপুনি অন্য এজনক, আনাডাৰ পাৰ্চনক আপুনি ডিফেন্স কৰিব পাৰিব যে আপুনি কিয় এইটো কাম কৰিছে। এইটো আমি কেতিয়াও ছাপোৰ্ট নকৰোঁ। তেনেকুৱা কিছুমান কথা আহি যায়। দুই নম্বৰ, আমাৰ অলপ আগতে মাঞ্জাৰ কৰেছপণ্ডেণ্টে ক'লে যে থানাত গৈছে, থানাত তেখেতে যাওক, কি A to Z গোটেই কাহিনীটো তেওঁ কিবা কৰক, তদন্ত কৰক। আমাৰ ওপৰত কিছুমান, বিকজ অলৰেডি আমাৰ এজন স্পীকাৰে কৈ গ'ল যে we are the pillar of the society. হয়, আমি pillar of the society, লগতে আমি mirror of the society ও হয়। Pillar of the society হয়, লগতে mirror of the society ও হয়। কাৰণ কেলে, ৰাইজে আমাৰ পৰা বহুত আশা কৰে। আমি ৰাইজক কি দেখুৱাম? চেনেল হওক বা পেপাৰ হওক, কি দেখুৱাম? আমি কি তেওঁলোকক জনাব বিচাৰিছোঁ? Through this media, আমাৰ চেনেল হওক, আমাৰ পেপাৰ হওক, আমি এইখিনি কথা তেওঁলোকক আমি ভালকৈ বুজাই দেখাই পেলাই আমি পাৰিব লাগিব। We should be capable, আমি হ'ব লাগিব। সেই গতিকে তেনেকুৱা কিছুমান কথা আমাৰ জানিব লগা আছে, শিকিব লগা আছে। সেই কথাখিনি আপোনালোকে সকলোৱে আপোনালোকৰ লাজ ভয় নকৰাকৈ আপোনালোকৰ ছিনিয়ৰ হওক বা আপোনাৰ কলিগছ হওক, আপোনাৰ যিসকল আপোনাৰ লগত হেৰি আছে, যোগাযোগ, কণ্টেক্ট, তেওঁলোকৰ লগত আলোচনা কৰক। তেতিয়াহে আপুনি আগবাঢ়িব পাৰিব, শিকিব পাৰিব। কাৰণ কেলে, "এই মই নিশিকোঁ, এই মোৰ লাজ লাগে বা সি বেছি দেখায়", সেইবিলাক নহয়। আপুনি আগবাঢ়িব হ'লে আপুনি নিজে মাথা তল কৰিব লাগিব, প্ৰথম কথা। কাৰণ কেলে, যদি মই মাথা ওপৰত উঠাই থাকোঁ সদায়, মই যদি ব' ডাউন নহওঁ, তেতিয়াহ'লে মই কেতিয়াও আগবাঢ়িব নোৱাৰিম। মই আগবাঢ়িব হ'লে মোৰ মাথা তল কৰিব লাগিব। Korte teman, Kero Pudala pen, kerangki abutung doan teman sitame, Kero People Club, nangtum apor kedua yang bang sitame, pidi labangso, rek jagarni. Labangso ajai mek along nanglitum nangchetongdunpo, labang putin aphan sitame akiro pajirlo. National Press Day padap sitame ilitum chethan pahoi pahailo, National Press Day jasemet ketalon pon nangkok labang ke, piloma Press Council of India aphan kachimatha dam. Athe alanglitum henlo regulatory a body lo, kethengnei lo. Jongsi nangli press media ingpuji, jaji pulote nangli, hadak nangli bi, nangli abirta lo, hadak nanglitum koson along apuji, registration kedo kenangsot. Alanglitum si kadokave kosonsi pherangke atum keklem kedam nangjima, birta chala kosonsi kapadam nangjima, alanglitum si authorize lo, isi constitution pen si alanglitum aphan authorize lo. Lasi pini alanglitum hadak keja PCI, PCI pusi pulo short form pen ke, alanglitum aphan kachimatha dam thu. Athe alanglitum ajoine si pini ilitum sitame pherangke puji pu longlo lapen birta sitame joike jokvan pen ilitum pachetak longlo. Lasi ilitum aphan a guidelines sitame ikethik pido Press Council of India pen, kosonsi pherangke atum pulote keklem kedam nangjima, kedo kethak nangjima, la kadokave rules regulation, do's, don'ts, la kadokave aputhak sitame ilitum aphan regulated isi ikethik pido. Lasi laso regulated ron mate la ilitum aphan kepaklangpi laso ateng pen si ilitum kadokave sitame dam nangpo, klem nangpo. Athe pherangke akai ke prego. Piloma pulote ilitum ke rat atum kopiloma kachinine alam kethan, ahok alam kethan, kapachobai kali. Sitame ahok alam kopima rat angno kejai. Lahelo ilitum responsibility lo, lapen lahelo ilitum aphan kepaklemtoi. Lasi ilitum phere ripin pen, therak ripin pen, birta aphan pulote itum nahok sitame ledun nangpo. Ahok lo, ajahak abirta ke ilitum paklangnon, ajahak abirta abang ke ilitum paklangme. La kadokave kangsaiji aphan pulote lasi pi pulo ma ilitum editor, tangho sub editor tangho, la kadokave pi pulo house along isi along kedo nangkok pu ke alam. Athe alanglitum si ingsai po kolo so news si dam nangjima dam. PCR ke ilitum ladak ilitum angbong non, mo pen neli anut anut aphan lo, amahang kelang lapen anut anut aphan lo. Ilitum media atum ke, mo pen ilu ilu ningke lo, itum therakju abang ke hingno, lapen pheriju abang ke hingno. De, neli ningkan phli pho aphrang neli paper media klemlo, Assamese paper, Guwahati along. Hadak pensi neli ta nangchenglo. Lapen pini neli dak neli chiklo jonta avelang, neli ta media house chingpulo, AK News pu. AK News a theme ke Right to Know. Nelitum ahokpet kapadamji lapen ahokpet kapaklangji aphansi laso channel kangpu. Lapen inut media keklem abang, mate media keklem abangpi pusita ilitum kaphere reji lapen katherak reji pu abang ke ilitum paphrang leke. Juntu neli kelang, mate neli kamatha dam ke. Athema neli Delhi ta hadak neli hem do, hadak neli hadak kedo ta neli penang an media domen chelang. Lapen non dak Assam along punon, Guwahati along punon, media house along an ke neli jirpo dolap, lapen aphrang neli hadak la Assam Talks kenamdunji aphan neli chesiklo. Bonta asap hadak alangtum liabilities dopik apot masi neli namledet. Pamne neli ta media aphan ke ining hang lapen non ilitum akaprek kaprek angkang aphan pudam angne, non la Karbi Anglong ke ingthurunji ingthurun-e lapen ahokpet atovar padam unji padam un-e pusita media pen abhere kave do. Athema ta ilitum laso katherakju, laso kaphereju ke dokok ajoine si pini non BJP government dobomlo, la kasorsa dam pu kali. Anta ilitum la rat atum athekdaklo, je inut banghini si chingthur chotlo, bad baki atum ke chingthur un-e, pi pulo chingthur un-e pute, ilitum media atum ke chokche apot, pi pulo ke chokche pulote, ilitum non ason therakju, non ason phereju, ahok alam rong atok anu pon ahe, ahok alam ilitum paklang ahe, ahok alam karjudam aphan ilitum Kadokave aphanta National Press Day akardom pajirap pranglo. Ilitum labangso Karbi Anglong Digital News Forum ke ilitum chiklo jonni. Si mahang ke thek anang chok chok lang pusi. Uwai pi sitame National Press Day lake ilitum media aphan ke kethenei arni lo. Pusi labangso arni ilitum sitame observe dun nang pu pensi thang ave. Te sitame ilitum chingrum lo, lake chitong chingrum do-an atum aphan sitame ilitum KADNF ajin pen sitame ajin utang lo. Lapu anpar tame ilitum kechehangji pulote dopik la, ilitum a-team do, dolo sitame pini abang ke ilitum la-an chehang uridet tame choklo, banghini bangkethom chetong pen le ilitum labangso National Press Day abang ke ilitum talam dun nang pu pen joksi ilitum ong-edet sitame pini chetong an tame itum labangso ning arong pen National Press Day ilitum talam dunlo. Lasi jasemet ilitum pedap adap pen flag hoisting lo, ilitum office along, office athengno along flag hoisting det pensi kachingvai unji alam puke thangta avelo. Sitame ilitum labangso National Press Day aphan man pidun ra, thang ave sitame ning arong pen Recreation Park along le dodam ma pu pensi pini ta.